Кабинеталда. Суракъатил хӀакъалъулъ магӀарулазе гӀемер жо бицине кколаро, магӀарул халкъалда лъала щив Суракъат Асиятилов вугев. Суракъат, цогидазе гьадин дуйги цо суал. Кин цолъизе бегьулеб нилъер магӀарул? МагӀарул кин цолъизе бегьулеб абураб суалалъе жаваб кьезе ккани, гьелъие халатаб заман къваригӀуна. Дир пикруялда, дир гӀакълуялда гьеб якъа цӀакъ кӀудияб кӀвар бугеб суалги буго. Гьелъие жаваб кьезе ккани, нилъ балагьизе ккола нилъер гъоркье, кьучӀалъ гъоркье, аслуялъе. Нилъ балагьизе ккола, магӀарал цолъизаризе жидер бугеб къуватги, яхӀги, гӀумруги кьуна нилъер имамзабаца. Имам ГъазимухӀаммадица, имам Шамилица. Имам Шамилидаги, имам ГъазимухӀаммадидаги магӀарал цолъизе ккани киянаб къо бихьараб, киянаб гьез гӀакъуба баччараб, гьебги лъаларев чи магӀарулазда гьоркьов гьечӀо. ТӀоцебе магӀарал цолъизаризе имам Шамилицаги имам ГъазимухӀаммадицаги байбихьана, гьаб гӀадамазул бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьун. ТӀоцебе гъоз байбихьана лъугӀизабизе халкъалда тӀаса гьаб гьекъолеб жо, гьекъел, бищун кӀудияб балагь гӀадамазе бачӀараб. Жинца гӀаракъи гьекъолев, жинца цогидал жал гьекъолев чияс, гъос как баниги, кӀал ккуниги, дин гьабуниги, гӀелму цӀалуниги, щиб гьабуниги, гьал чиясда кӀавуялъ махх гӀадин кванала гъазул яхӀ, бицула гъаз гьереси, гьабула гъаз къадараб, щиб жо гьабизе гъол нахъе къаларо. Гьагъаб буго дир бичӀчӀи, ракӀ чӀараб, дун, лъица дида гӀайиб чӀвани, чӀвачӀониги, гьагъаб жо цо лъугӀизабизе ккола. КӀиялеб лъугӀизабизе ккола, гьаз лъугӀизабуна тӀоцебесеб гьагъаб гӀадамазда гьоркьоб квеш хьвади. КъваригӀел цӀар абизе бокьун гьечӀо, квеш хьвади. Гьагъаб лъугӀизабизе ккола тӀоцебесеб иргаялда. Гьагъаб лъугӀизабизе ккани, тӀоцебе лъугӀизабизе ккола, гьагъаб гьекъел лъугӀизабизе ккола, гьекъолев чиясда тӀаса яхӀ бижизабизе кколаро. Гьеб буго, гъосул иш лъугӀараб чи вуго. Гьагъаб цо гьабизе ккола гьаб мехалъ. КӀиялъ кигӀан гӀемерал нилъ магӀарулал данде рукӀаниги, кигӀан гӀемерал собрание гьабуниги, кигӀан гӀемерал хӀакимзабаз нилъеда лекция цӀаланиги, кигӀан гӀемерал нилъ гӀелимзабазухъ, академиказухъ, докторазухъ, профессорзабазухъ нилъ гӀенекканиги, гьагъав чиясул рекӀелъ иманги гьечӀони, рекӀелъ яхӀги гьечӀони, рекӀелъ хӀинкъиги бугони, рекӀелъ хӀелхӀедиги бугони, хӀаким вихьараб мехалъ гъосда къулулеб бетӀерги бугони, ракӀги бугони, гъов чиясул хабаралъ нилъер магӀарал цолъуларо. МагӀарал цолъула цохӀо рухӀ бугелъ. Дица азда бицунеб буго, гьаниги бицунеб буго, кӀалъалеб мехалъ бицунеб буго, кинго бицунеб буго цохӀо цо жо. МагӀарул халкъ цолъизе ккани, тӀаса гъоркье гьабулеб политикалъги, гьаз кьолеб кваналеб жоялъги, гьаз кьолеб хъулухъазги, гьаз бахулеб, кӀалдиб бахулеб гьоцӀоялъги, кӀалдиб бахулеб нахалъги, гьаз кьолеб кепказги магӀарул миллат цолъизе букӀунаро, магӀарул миллат шужагӀлъизе букӀунаро. МагӀарул миллат шужагӀлъизе ккани, шужагӀлъизе ккола жиб-жиб хъизан, жиб-жиб рукъ, жиб-жиб росо, жиб-жиб авал. Гьагъаб рагъаб жиб-жиб росулъ жанир ругел гӀадамазул бацӀцӀадаб пикриги, бацӀцӀадаб гӀакълуги, бацӀцӀадаб яхӀги бугони, диналъ хурхун чӀван цояб кӀиявго какги бугони, Аллагьасде буссун ракӀги бугони, гьагъав чиясда дадахъун яхӀ бижизе буго. Гьагъал гӀадамаз жудор росулъ киналго разилъун, киназего вокьун, гӀемер лъай гӀемер букӀа, лъай дагь букӀа, жив бацӀцӀадаб гӀолохъалъе нухда тӀамурав, гьересиги бицунарев, жоги бикъуларев, чияс кьураб жоги босуларев чи, какги базе лъалев, кӀалги кквезе лъалев, халкъалда хабар бицине лъалев чи чӀезавизе ккола, киналго разилъарав чи вищун дибирлъун. Гьагъав дибирас малъараб жо гьабун, гьагъас кьураб гӀакълуги босун, гьагъас жудор жамагӀаталъул абулеб жоги, доб райкомин абун, исполкомин абун, хӀакимин абун, глава администрациин абун, гьав хӀач гъатар ругел, гьав керахъулел демократалин абун, гьав хъулухъчагӀин абун, гьазухъ балан, къарди балан, гьазухъ рорищ щекӀун вукӀинчӀо. Кинав чияс жуда-жуда жамагӀаталъ жаниб гьадин гьабуни, гьагъаб жамагӀат вищарав. Гьагъаб жамагӀат вищарав, рищизе уже рищизе ихтияр кьун буго, кьин гьеб кьун гьечӀо абураб хабаралъе гӀенеккичӀого, гьазул хӀарцӀуларел законалъе гӀенеккичӀого. Гьагъаб жамагӀаталъ, гьагъаб мажгиталъ вищизе ккола жудой. Просто бетӀер, ватани колхоза председатель, ватани сельсовет, ватани глава администрации, аз бицунеб. Ну, бетӀер тӀад буго, бетӀер вищизе ккола. Гьагъав чияс жудор росу гьадин гьабуни, пикриги буссизабизе къваригӀун щибалде. Нилъеца кигӀан гӀемер хабар бицаниги. Нилъеца нилъер квералъ гьабураб магӀишатги хӀалтӀизабун, жиндие бетӀер бахъизе бетӀерги, черхги, хъизанги хӀалтӀулел гьечӀони, дуца добаса бикъун, гьаниса гьарун, ягъуса даран-базар гьабун, гьаб-гьаб щвараб жоялъ нилъ хьихьуларо тагьар. Нилъ гьанир хьихьизе ккани, гьагъазе букӀине кколеб жинца хӀалтӀун, жиндир захӀматалъ жиндие кванан жо балагьизе кколеб, ва условиялъ кколев чияс. Гьаб условия гьазие чӀезабун, кидаго хӀукуматалде балагьун, Москваялде балагьун, кида бачӀун пенсиялде балагьун, рукӀун, нилъеда букӀине кколеб иманги яхӀги бижула. Гьаб жамагӀатаз, гьаб жамагӀатазда, жив жамагӀаталда жидер гьарло, гьаб жамагӀаталъ вищизе ккола росдал бетӀер, гьаб кинал бутӀруги данделъун, гьаз вищизе ккола районалъул бетӀер, районалъул вищарав чияс вачӀун вищизе ккола. Гьаниб Дагъистаналда жидой гӀадлу гьабизе вищун вугев чи. Гури тӀаса гъоркье тӀамулел гӀадамал ругони, жидой хӀелу гьас тӀамун, жидой хӀелу гъос тӀамун, гьаб такъван гьасунал бихьараб айсан, гьагизе гьал гӀадамал тӀаса гъоркье тӀамун, гӀадамаз бахъараб жо гьабун, лагълъарда халкъ цӀунеллъун гьеб гьазна кколаро. Гьаб цо буго. КӀиабилеб нух буго, гьаб чара гьечӀеб нух буго. КигӀан гӀемер бицаниги, ургъаниги, щиб гьабуниги, гӀадамасул черхги гӀакълуги бацӀцӀад гьабизе къваригӀун буго гьаб хъублъиялдаса. ГьечӀони чӀоркьа гӀадамал данде руссинарун гъозул гӀадлу лъугьунаро. Кинаб гӀадлу лъугьунеб? Кинаб гӀадлу лъугьунеб? Кинаб сорлъи букӀунеб, если гӀадамасул ботӀролъ постоянно... Дица тӀаде вахъун гьаб абуна гьадаб депутатазул корпусалда, гьадаб трибунаялдаса. Ле, халкъалъул депутатал, нужер ботӀролъ лъурал гӀарац рикӀкӀунел машинаби выключить гьаре, гӀенеккун жо бицун нужелъул. Цебе цохӀо гьезул пикруялъ хьвадун чи нухда хварав. Гьезда абулеб бицун цохӀо жо. Гьаб дунялги гьаб заманги бихьулеб буго. Гьеб къагӀидаялъ гъоркьа тӀадехун щив гьунни гурони, тӀаса гъоркьехун жаваб гьабун бихьулеб гьечӀо. Гьеб буго цо суал. КӀиабилеб, гьал гӀуцӀулел кинабго щибго. Росдал цо жамагӀат гьечӀо гьаниб бугеб жамагӀат. Цо бугеб район гьечӀо, гьаниб бугеб районалъул данделъи. Цо бугеб магӀарулъи данделъизе лъугьараб мехалъ, цояб гьанибехун, цояб союзный жамагӀатилан, жамагӀатазул союзилан, цояб кинабалиго национальный советилан, дорехун цоял, гьанирехун цоял. Гьагъаб къагӀидаялъ кинав чиясул пикру, дица гьазда абула гӀемер. Дида ватулаан цо вугониги чи, жиндир щолеб жоялдаса цебе миллаталъул ургъел, гьелдасан тӀадехун абулев чи, я жиндиса дид гурбалги лъун, гьев вачун, гьаб шагьаркьун ва пошат цоязе дур намуслъа. Гьаб жиндирго личный интересги цебехун чӀезабун, цинги гъолъие гӀоло миллаталъул интересги хӀалтӀизабун, бекерулел гӀадамаз гӀенеккун миллаталъул султанар. Гьеб буго квеш ккараб жо, квеш ккараб жо, гӀемер бицунеб. Жидер росулъ, районалда, жамагӀаталда, гӀолохъанлъиги, гӀолохъан заманалъги, гӀумруялъги. Яги кин щивал рукӀарал, щивал гьарал гӀадамал лъугьанизги шагьаралде рилълъун, гьас добе кьабун, дос добе кьабун, гьаниб багъаризабулеб хӀачӀун, шагьбихьизабулеб бужи. Бищун квешаб жо буго гьаб, жиндий жо, кодоб жо, чӀванда жо щварас нахъе гъос... Гьаб рищи гьалмалъ гуро, гьадин гӀадамасул, гьал миллаталъул бугеб тату хвараб хӀал халкъалда цебе бихьуларо. Рищи щвараб мехалъ, 10 чи вачӀун цо ваджаран кӀанцӀун. Жагъадал росабалъ данде рачаниги, гьараниги, вагъаниги, щиб гьабуниги, бицараб бичӀчӀи букӀуна. ТӀоцебесеб букӀана гьаб щиб, МахӀачхъалаялъул бетӀер вищун. Лъугьана кӀиго магӀарулав цоцалъ жагъадизе, кигӀан гьараниги чӀечӀо гьав чи, гьав лаказул гьав кьун чӀана. Хадусеб бачӀана рищи гьабулеб, гьадав тавбое вищун рищи, микьго чи, гъалбацӀал гӀадин, жиги яхӀ бугев, жиги цӀалун хӀалев чи, микьго чи лъугьана, ункънагь данде ракӀарана депутаталги, магӀарул гӀадамалги. Гьаб рухӀаниял чагӀиги, интеллигенциги, ракӀарун, гьарулел, ле вас, щиб нуж гьабулеб бугеб жо? Цо чи тун нахъе авлун хутӀарал. Ялъуни можоро рехе, ялъуни чӀибе, щиб нуж гьабулеб жо, бердихьун цо чи, михьиз чи кваналев вуго. Киян амхлица набачӀо, один на подносе, и вачӀун жиндир Гамидги гьаб житлъун чӀана гьараб гӀенихъ. Хадусеб байбихьана Госдумаялъе, ну, гьан нахъе бицараб нахъе гьарана. ГӀадамас нахъе къазабуларо. Ункъо-щуго чи шагьаднур хъочо. Дица гьезда ццин бахъун тӀва гьабизе тӀварав чияс, дица лезгинасул рахъалдехун гьавакьун нужер сирун тӀва. МагӀарул гъоркье гуро. Абураб иш бан. МагӀарулазда ццин бахъун гуро. МагӀарулазда ццин бахъун, авараздаги ццин бахъун. Киб абуни, гьаб сон бахъун гуро, кӀил бахъун гуро. Абулеб буго, хъочо сухӀел сужабулеб. Гьанжеги гьал, гьанже цо рищи бахъани гьанже мадагӀан бугеб жо. Дица абула, Хунзахъ буган, Хунзахъ бикарай цо гьанже. Хунзахъ буго халкъ. МагӀарулазе гӀакълу кьолел хъулухъалдаги руго, гӀалимзабиги руго, хӀакимзабиги руго. ГӀадлу бугеб. МагӀаруласулъе нахӀлу, кин магӀаруласулъе? Хунзахъ анкьго чи лъугьун цо балъ. Цояс цояс нахъ бахъуларо. Цояс нахъ бахъуларо. Дица абулеб буго, нуж магӀарулазе гьаб малъарав чи. Нужер вуго гьале Шагьудин Магомедов. Шагьудин Магомедович Шамхалов, хабар рагӀарав, гӀакълу бугев, сабур бугев, яхӀ бугев чи. Къанщана, лъугьана, хъулухъ гьабуна хӀукуматалъе, къанщана жиндир къо гьадур чӀужу. БорцӀараб бетӀер буго, борцӀараб гӀакълу буго. Гьесда аскӀоре ун, щай гьикъуларев вас, Шагьудин Магомедович? Щив нилъее районалда тӀад вукӀине кколев, гьав чи вукӀине кколев. Гьес абураб жоялда чӀезе, жо гьаб гӀолармалъа, цояз гӀадамаз щиб лъабалазе. Гьедин мугъ гьайищ гьаниб гьеб кин? Жугьлазе кин дила дилъараб? Щиб гьелъи гьеб чӀванкъудус гьоригӀайихъе жалхъе заман кигӀан гӀемер ургъани хӀасил цо бугелъул. Гьаб магӀарул гӀадамазда гӀадлу, иман, яхӀ бизе къвани, нилъеца бугеб жо буссизе ккола. Гьаб дуниялалъул боцӀуе лагълъи гьабулеб идеологиялдасан отказ гьабизе кколеб. Дуниялалъул боцӀи гьечӀого рекъоларо, лъимал хьихьизе ккола, хъизан хьихьизе ккола, гӀагарлъи цӀунизе ккола. Амма къаси къадги гьелде гӀакълуги пикруги буссарав чияс, къаси къвараларав щиб иш, къаси къвараларав искал гӀарац къвараларас. Гьелда бихьун, гьелда хадур рекерахъулел гӀадамал рачӀун цеве, халкъалъ цеве вугев чияс абулеб буго, дир боцӀиги буго, дир гӀарацги буго, дир миллиардги буго, дир гьебги доги буго. Гьебги доги гъосда лъабун къосун жан киса гъос босараб? Киса гъос босараб? Он халкъалъ гучӀ босараб? Гъос кьураб жоги босун, гъас кьураб жоги кванан, гъав чиясул щивавун асухъ гвардиялъ чӀолев. Гьагъа, гъоб психология гъола къунчиза щив гъаза, щив гъаза. ВачӀунев мажгиталде бищун цебагьулдирал бусурбабазда. Кин вачавас, бусурман чи, бусурман натуральный, вукӀуни бихьинчи, вукӀуни бусурман чи. Бусурман чи жиги, бечедав чиясул рида, пастах, гьадав чи чӀухӀарав. Гьаризе кисгур. Гьадин, церехун кверагун, цоял дибирзаби, цоял будунзаби. Дакъе, гьакъе, гьав банкир, дов кассир. Гьезухъ хьвадун, гьезухъ гьарун жогун гьабулеб иш бугеб дин. МухӀаммад расулуллагь чи гьарун чӀвай амал, гъос щиб амгъосда? Гъос гъосул кьумул, кьумул кутебе гӀарш, кьумул кутебе гӀашкъи. Мун, айна мун. Мун вачӀа дихъе муцӀузе щибазе. Гьарун чиясе жо кьечӀого бегьуларо, мискин чиясе. Вакъарав чиясе кумек гьабизе тӀадаб жо бусурбан чиясда. Гъос цоги буго гьадинаб хӀадис. ХахӀаб варанида рекӀун чи вачӀаниги, гьарун вачӀарав чиясе жо кьечӀого нахъ витӀугейилан. Гьаризе азмаси бигьаяб жо гьечӀо. Жиндир къимат гьабизе тан, жиндир яхӀги буго иман бугев чиясе. Жо гьаризе ккан чиясе, щиб къоялде ккарав чияс жо гьарун цо чиясда. Жиндир жо кьела. Я хӀакимасда букӀа, цӀорасда букӀа, бечедасда букӀа, чи вукӀа, цеве ихетун, гъосда жо гьарун чияс, гъосул кин, гъосул кинаб диналъул магӀна щиб бугеб? Гьал чи хьвади бихьармалъа. Гьазие къваран вуго имам Шамил, жибаб рузман къоялъ мажгиталда жанив. Мажгиталда жаниб гьабулеб буго вагӀза, цӀалулеб буго дугӀа, гьабулеб буго нигат, нилъеца цӀалараб, бачараб ла илагьалъулги, гьабураб диналъулги кири, МухӀаммад аварагасеги, гьесул асхӀабзабазеги, нилъер имамзабазеги, нилъер устазабазеги, щвезабеян гьабулеб буго жибаб къоялъ. Жибаб къоялъ гьарулезул рекӀелъги кӀалдибги вуго имам Шамил гьав мажгиталда жанив. Гьаб мажгиталда жанире, гьазул гьал, яхни ахӀулел шигӀри, я ахӀулел мавлидал, гьазул гӀенеккичӀо, яхни бусхъочӀо гьавил дахалаги, гъозие къваран вуго гъал, диналъул гӀадамазда вахизе вахун, гъасул гьавизе политик, государственный деятель, реформатор. Реформа букӀараб исламалда. Къуръаналде, хӀадисалде букӀараб реформа. Гъос гьабуна Дагъистанда хӀукумат, хӀукуматалъул кьучӀлъун лъугьана шаригӀат, хӀукуматлъун лъугьана Къуръан, Къуръанал хӀадис, МухӀаммад аварагасул кинаб шаг гьаб батани, гьагъаб шаг цо сантиметр дуланив кьучӀого, гьагъаб нух рулъана имам Гъази МухӀаммадги, гьагъаб нух рулъана имам Шамилги. Дица абулеб жо, гьагъазе, гьал площадьазде митинг гьаризе, гъал мажгиталда жанире ине жал намусарал гӀадамазде къваран вуго гъосул хъатӀи вахизе. Дие къваран вуго, дие къваран вуго гъосул хӀалун, гъосул хӀалун духовный повелитель гор. О, рухӀанияв чи, рухӀ гьечӀо, рухӀ бизе къваран вуго чиясда. РухӀ гьечӀо чиясда рахӀ букӀунаро. РухӀанияб рахъ къваран борхизе бизе халкъалъе. Гьаб рахъ борхизеб чӀуни? Нилъеца гьале абун, марксизмалъул кьучӀлъун буго материализм. Материализм, гьале гьаб, материализм. Гьеб буго основной кинабниги жо. ТӀоцебе бижана дуниял, тӀоцебе бижана кванаякъе, хадуб бижана гӀадамазул бутӀрулъ, пикрабалъ, ургъун вахъана Аллагь, буго гъозул кьучӀ. РухӀаниязулги бусурбабазулги буго Аллагь, гьес хӀалкӀолев, тӀадегӀанав, гьес бижараб кинабго дуниялги, гьес бекъазабураб дуниялги. Гьагъал чиязе гьав рухӀаниявги дургьан къазарун, генералиссимус, генерал армии, полководец, реформатор. Генералиссимусаз цӀун буго дуниял. Мисалалъе, кӀинус васив генералиссимус. Гьел африканский, южноамериканский. Вот хӀукумат бетӀерлъи гьабулев, командовать гьабулев чи вугони, генералиссимус. Генералиссимус вуго Сталин. Сталин, Ленин аскӀоги, гьев хӀехьезавун, гьаб Ленин памятник буго Польшалъ. Гьесул бетӀералъ балагьун. ТӀаса мехун боржун кколел сумишун букӀараб, гьелъул хӀайванишун букӀараб лъаларо, гьесул ботӀрода тӀад гьечӀеб, хъублъи гьечӀо, цӀокъ-цӀокъ, дуваса дал-дал цояб, гьаниса дал-дал цояб. Гьевги имам Шамилги, гьевги вокьулев чиги, вокьуларев чиги ватулев вуго, имам Шамил вокьуларев чи вугилан, имам Шамил вокьуларев чи вуго вообще Дагъистаналъул душман, исламалъул душман. Гъов чи гӀадан гуро. Имам Шамилин гъозул гъов диналъул хӀуби, диналъул бетӀер, диналъул кьучӀ, гъов диналъул кьучӀалда гӀуцӀана кинаб хӀукумат. Диналъул хӀукумат, диналъул жо гъозул дагьаб букӀана, гъов вукӀана хӀукуматалъул бетӀер, гъов вукӀана полководец, гъов вукӀана реформатор, диналъул хабар гьарщин. Гьелъги чанго батӀияб гӀадамазда хабар батӀияб бицин бала, хабар нусго бицаниги дун гьаб цӀада жанив лъугьаниги щивав. Къоялъ вежаниги, дир ракӀалъ бугелъул дир кӀалзукъалъ дир бицине кӀвечӀо гьадинав гьечӀо. БачӀунареб дир ракӀалъ жаниб дида бугса хӀозул. РакӀалъ буго, дир къвара буго. Дунги гӀадан, гӀадамасдаса намус гьечӀо. Яги дунял хъвазун, дунялалдаса хинчалин нахъинзе, дир къвара буго, дир ватӀанги, дир ракьги, дир миллатги, дида рехун абуларо, нилъер умумузул дагьаб агисо махӀ чӀухӀур цӀун, яхӀги, ламусги, дуниялалъул боцӀи бичӀчӀо, бихьинаб къасдин ванахъалас. МагӀарулазе кинаб хитӀаб ахиралда гьабизе? МагӀарулазе хитӀаб гьабизе, щиб кьейхъалъа гьесин, оццесеб иргадалъ къвара буго иман, яхӀ, кӀиябго къвара буго, иманги буго, яхӀги бугони магӀарулазе. ХутӀараб жо бачӀа, хутӀараб жо камунаро, иман, яхӀ гьечӀев чи гьардухъ изихъуларо, бицалихъуларо. Иман, яхӀ кьеги нилъее, гьелъие къуват кьеги Аллагьас, яги сусад божиги кьеги нилъее. Сусада божулев гьечӀо, Аллагьас божуларо. Бищун сусада божизе гӀураб гӀакълуги лъайги кьеги нилъее. Окъ раржичӀо. Гьав сусада божулечӀо нилъ, сусада божулечӀо, сусада тӀадуги кӀудияб гӀакълуги божулечӀо. Божи, гьасда божулел рукӀарани, нилъ ваде божулел руго. Божи. Гьаб буго кьучӀ. Гьаб рахъ нилъер дагьаб гьаниб цебе кканани, магӀарулазул рухӀанияб рахъ дагьаб цебе кканани, гьаб цояб материалияб рахъалъан ва магьнит усла рухъ. Гурони. ЖамагӀатаз сабурги, яхӀги, динги щулалъизе къвара буго кьуршдаса хасаб. Гьаб хутӀараб жо бачӀараб жо. БачӀа. КигӀан квешаб заман буго, квешаб заманги, гӀадамазул хӀалги бичӀараб жо, магӀарулал. Нилъеца хӀал лъазе течӀо, къварас яхӀ бачӀизе хилахъ гьабдалъ. Гурхъ барас. Баркала, Суракъат Хавалович, дагьги битӀаги, сахлъи битӀаги. Дуе баркала, Забу. Кинабго магӀарулазе баркала. Нилъ чи мисалги сос кӀинчӀ камунаро. Нилъ магӀарулал щал чаниги нилъеда бицине къваригӀунаро. МагӀарулал щал чаниги нилъ лъала. МагӀарулал гьечӀони, гьечӀо Дагъистаналъул я история, я культура, я гӀелму, я дин, я цӀар. Гьаб Дагъистан буго магӀарулаз гьабураб. МагӀарулаз гьабураб цебесебги хадусебги. Цогидал халкъалъ гьабурабги, цогидал халкъги дица гӀадамал гьарулечӀо. Амма нилъеца гьаб большевикалда историяги, гьаб эсмихъли гьаб хутӀараб заманги, хутӀараб нахъе баханани, хутӀараб жоялъ барзамаржани, Дагъистаналъул гьабунаха, гьаб ресми баб цӀарги, кинабго уже бачӀизарулчи магӀарулав, гьаб кинабго уже нилъеца хвезабуларо. БачӀизе ккела умумуз гьабураб. Гьал щина гӀадамаз, гьав имам Гъази МухӀаммадил гьал. Гьалаб шеру ахӀулмар дир расги чехьизе соррумачӀ гьале щвана. Гьагъадинал гӀадамал. Бер рихьун хвезе, рохун хвезе унел гӀадамал. ЯхӀалъе гӀоло, ватӀаналъе гӀоло, диналъе гӀоло. Гъаб чиясасан лъугьарал гӀадамал гьанив лъугьун малъа, гӀадамал гьанив кколеб. Бисуги вара. Щибго жо умумул щалали лъаларев чи лъугьуна жо бис. Абу квеш ккараб жо. Абу квеш ккараб жо. Батила Аллагьасул хӀукму. Квеш ккараб жо. Шардин лъун. Гьас дубе кьабур, дос дубе кьабур, гьаниб багъаризабулеб хӀачун, шагь бихьизабулеб бугеб жо. Бищун квеш бокьун буго гьаб жиндир жо, кодоб жо, шадин жо щварас нахъе, гьас, гьаб рищи гьармалъ гуро, гьадин гӀадамасул, гьал ккел миллаталъул бугеб татухъараб хӀал халкъалда цебе бихьуларо. Рищи хадуб щвармалъ, 10 чи вачӀун, цо вачӀаран кӀанцӀун. Шагьаралъул сусалъ данде рачаниги, гьараниги, вагъаниги, щиб гьабуниги бисараб жо бищун бищуларо. ТӀоцебесеб букӀана аб щиб, гьаб гьаркьлъун бетӀер вищун, бетӀер вищун. Лъугьана кӀиго магӀарулас сас шагьаризе, кигӀан гьараниги чӀечӀояв чи, ав лаказухъ авлъун чӀана. Хадусе бачӀана рищи гьабулеб, гьадав Тавбове вищулев рищи, микьго чи гъалбацӀ гьанив, живги яхӀ бугев, живги цӀалун хӀалев чи, микьго чи лъугьана, ункънугьа данде ккана депутаталги, магӀарул гӀадамалги. Гьаб хъулухъчагӀиги, интеллигенциги, бакӀарулеб, гьарулеб, ле вас, щиб нур гьабулеб бугеб жо. Цо чи тун нахъе авун хутӀарав. Ялъуни можоро рехе, ялъуни щиб абе, щиб нур гьабулеб бугеб жо, бер рихун цо чи, бисун нилъер чи кваналев ву. Киян амлъица набагьчӀо, один на подносе, и муна гьачуни жиндир Гамиди гьаб жуйкъу чӀана гьаб гӀенихъ. Хадусе бабихьана Госдумаялъе, ну, гьан нахъе бисарун, нахъе гьарна. ГӀадамас нахъе атхазабуларо. Ункъо щив чи шагьаднур цо къоччо. Дица гьезда ццин бахъун тӀва гьабизе лъугьарав чияс, дица гьав лезгинасул рахъ ккун гьаб, гьав вакилин жо сирун тӀа. МагӀарул рокьчӀун гуро. Гьаб абураб иш бан. МагӀарулазда ццин бахъун гуро. МагӀарулазда ццин бахъун абураб, ццин бахъун. КигӀан абураб гьаб, сонухъ гуро, кӀинухъ гуро. Абураб гуро, къоччо сухӀел сужабулеб. Гьанжеги, гьанже гьал, гьанже цо рищун махӀни гьанже мадагӀ гьабулеб жо буго. Дис авла, дис Хунзахъ буган, Хунзахъ букӀарай цо гьанже. Хунзахъ буго хъалилъе, магӀарулазе гӀакълу кьолел, хъулухъалдаги руго, гӀалимзабиги руго, хӀакимзабиги руго, гӀадлу буго, магӀарул цолъе нахӀлу, кин магӀарул цолъе? Хунзахъ анкьго чи лъугьун цо балъ. ЦогӀасе нах бахъуларо. ЦогӀасе нах бахъуларо. Дис авла, авлу лев дуза, нужуда магӀарулазе гӀакълу малъарчи. Нужер вуго гьале Шагьрудин Магомедович Шамхалов, цӀар рагӀарав, гӀакълу бугев, сабур бугев, яхӀ бугев чи. Нахъе къанчӀана. ХӀакъалъулъ магӀарулазе гӀемер жо бицине кколаро, магӀарул халкъалда лъала щив Суракъат Асиятилов вугев. Суракъат, цогидазе гӀадин дуеги цо суал. Кин цолъизе бегьулел нилъер магӀарул? МагӀарул кин цолъизе бегьулел абураб суалалъе жаваб кьейхъани, илъие халатаб заман къваригӀуна. Дир пикруялда, дир гӀакълуялда якъа цӀакъ кӀудияб кӀвар бугеб суалги буго. Гьелъие жаваб кьейхъани, нилъ балагьизе ккола нилъер гъуре кьучӀалъе, гъуре аслуялъе. Нилъ балагьизе ккола, магӀарул цолъизаризе жидер бугеб къуватги, яхӀги, гӀумруги кьуна нилъер имамзабаца: имам ГъазимухӀаммадица, имам Шамилица. Имам Шамилидаги имам ГъазимухӀаммадидаги магӀарул цолъизе ккани кинаб къо бихьараб, кинаб гьез гӀакъуба бачараб, гьебги лъаларев чи нилъер магӀарулазда гъорлъ гьечӀо. ТӀоцебе магӀарул цолъизаризе имам Шамилицаги имам ГъазимухӀаммадицаги бабихьана гьаб гӀадамазул бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьун. ТӀоцебе гьез бабихьана лъугӀизабизе халкъалда тӀаса гьаб гьекъолеб жо, гьекъел, бищун кӀудияб балагь гӀадамазда тӀаде бачӀараб. Жинца гӀаракъи гьекъолев, жинца цогидал гьекъолев чияс, ос как баниги, кӀал ккуниги, дин гьабуниги, гӀелму цӀалуниги, щиб гьабуниги, гьал чиясда кӀавуялъ махх гӀадин кваналагъазул яхӀ, бисулагъаз гьереси, гьабулагъаз къадараб, щиб жо гьабизе гьур нахъе къаларо. Гьагъаб буго дида бичӀчӀи, ракӀчӀараб дун, лъица дида гӀайиб чӀвани чӀвачӀониги, гьагъаб жо цо лъугӀизабизе ккола. КӀиялъ лъугӀизабизе ккола, гьагъаз лъугӀизабуна, гьаз малъараб жо гьабун, гьагъаз кьураб гӀакълуги босун, гьагъаз жудор жамагӀаталъул абулеб жоги, дой райкомин авун, исполкомин авун, хӀакимин авун, глава администрациин авун, гьав МахӀачхъала ругел, гьав рекерахъулел демократалин авун, хъулухъчагӀин авун, гьазухъ балан, къадри балан, гьаз тӀураб иш букӀун гьечӀо. Кинав чияс жудор-жудор жамагӀаталъ жаниб гӀадлу гьабуни, гьагъаб жамагӀат вищарав. Гьагъаб жамагӀат вищарав, рищизе нужер рищалъ ихтияр кьун буго, кьун гьечӀо абураб хабаралъухъ валихьчӀо, гьазул хӀалтӀел хӀалтӀуларел законазухъ валихьчӀо. Гьагъаб жамагӀаталъ, гьагъаб мажлисалъ вищизе ккола жудор росдал бетӀер, ватани колхозалъул председатель, ватани сельсовет, ватани глава администрации, аз бицунеб. Ну, бетӀер тӀад буго, бетӀер вищизе ккола. Гьагъав чияс жидер росулъ гӀадлу гьабуни, пикриги буссизабизе къваригӀун буго щивалъе. Нилъеца кигӀан гӀемер хабар бицаниги, нилъеца нилъер квералъ гьабураб магӀишатги хӀалтӀизабун, жиндие бетӀер бахъизе, бетӀерги, черхги, хъизанги хӀалтӀулел гьечӀони, дуца бикъун, гьаниса гьарун, гъоса даран-базар гьабун, гьаб щвараб жоялъ нилъ хьихьуларо, нилъ гӀадамал. Нилъ гӀадамал хьихьизе ккани, гьагъазе букӀизе кколеб, жинц жив хӀалтӀун, жиндир захӀматалъ жиндие кванан жо балагьизе букӀизе кколеб все условия чӀезабизе ккола чияс. Гьаб условия гьазие чӀезаб, кидаго хӀукумат къадру балагьун, Москваде балагьун, кида бачӀун пенсиялде балагьун рукӀун, нилъеда букӀизе кколеб иманги яхӀги бижуларо. Гьаб жамагӀатазда бараб букӀин. Гьаб жамагӀатазда жиб-жиб жамагӀаталъул жидер гӀадлу, гьаб жамагӀаталъ вищизе ккола росулъ бетӀер, гьал киналго бутӀрулги данделъун, гьагъаз вищизе ккола районалъул бетӀер, районалъ вищарав чияс вацӀцӀи вачӀун вищизе ккола гьаниб Дагъистанда жидее гӀадлу гьабизе вищулев чи. Гурони тӀаса гъоркье тӀамулел гӀадамал ругони, гьаз жидее хӀелулев гьас тӀамун, жидее хӀелулев гъос тӀамун, гьаб такъвадат соналъ бихьараб айсан, гьал гӀадамал тӀаса гъоркье тӀамулел гӀадамаз малъараб жо гьабун, лъагӀалида халкъ цӀинадулъун гьеб гьазда кӀоларо. Гьаб цо буго. КӀиялъесеб нух буго. Гьаб чара гьечӀеб нух. Чара гьечӀеб нух буго. ГӀицӀ, кигӀан гӀемер бицани, ургъаниги, щиб гьабуниги, гӀадамасул черхги гӀакълуги бацӀцӀалъизе къваригӀун буго гьаб хъублъиялдаса. ГьечӀони чорокал гӀадамал данде руссун гъозул гӀадлу лъугьунаро. Кинаб гӀадлу лъугьунеб, кинаб гӀадлу лъугьунеб, кинаб цолъи букӀунеб? Если гӀадамасул ботӀролъ постоянно, дица тӀаде вахъун абуна гьадаб депутатазул корпусалъул гьадаб трибунадаса: ле, халкъалъул депутатал, нужер ботӀролъ лъурал гӀарац рикӀкӀунел машинаби выключить гьаре, гӀенеккун жо бицун жо лъугьа. Цебе цохӀо гузун пикриялъ хьвадун чи нухда хваро. Гьезде абулеб, бицунеб цохӀо жо. Гьаб дунялги гьаб заманги бихьулеб буго. Бихьулеб буго, бихьулеб буго. Гьеб къадасан гъоркьа тӀадехун щиб гьабуни гурони, тӀаса гъоркьахун жаваб гьабун бихьулеб гьаржачӀо. Гьеб буго цо суал. КӀиялъесеб, гьал гӀуцӀулел рукӀарал киналниги щинал росдал, лъугьа жамагӀат гьечӀо, гьаниб бугеб жамагӀат, лъугьа бугеб район гьечӀо, гьаниб бугеб районалъул данделъи, лъугьа бугеб магӀарулъи, данделъизе лъугьараб мехалъ цояб гьанибехун, цояб союз жамагӀатилан, жамагӀат союзилан, цояб кинали национальный советилан, дорехун цоял, гьанирехун цоял. Гьаб къадасан кинав чиясул пикри, дица гьазда абула гӀемер. Дида ватулаан сугьайчи, жиндир щолеб жоялдаса цебе миллаталъул ургъел, гьелдасан тӀадегӀан абулев чи, гьев чи дица дир горбодаги лъун, гьев вачун гьаб шагьаркьун ва пошла цоязе дун муслар. Гьаб жиндирго личный интересги цебехун чӀезабун, цинги гьелъие гӀоло миллаталъул интересги хӀалтӀизабун, рекерулел гӀадамаз гъайрехун миллат цолъуларо. Гьеб буго квеш ккараб жо, квеш ккараб жо гӀемер бицунеб. Жидер росулъ, районалда, жамагӀаталда, гӀолохъанлъи, гӀолохъан заманалъги, гӀумруялъги. Яги кин щивали вукӀарал гьарав, щивали гьарал гӀадамал лъугьана низма. ТӀоцебесеб гьагъаб гӀадамазда гьоркьоб квеш ккваде. КъваригӀел чӀегӀер гьабизе бокьичӀо, квеш ккваде. Гьагъаб лъугӀизе ккола тӀоцебесеб иргаялда. Гьагъаб лъугӀизе ккани, тӀоцебе лъугӀизе ккола, гьаб гьекъей лъугӀизе ккола, гьай гьекъолев чиясда яхӀ бижизе ккола. Гьеб буго гъосул иштӀарчӀо. Гьагъасда бихьизе ккола гьаб лъугӀизе. КӀиялъесеб, кигӀан гӀемер нилъ магӀарулал данде ракӀарани, кигӀан гӀемер собрание гьабуни, кигӀан гӀемер хӀакимзабаз нилъее лекциял цӀалани, кигӀан гӀемер нилъ гьал нилъер гӀалимзабазухъ, академиказухъ, докторазухъ, профессорзабазухъ нилъ гӀенеккани, гьав чиясул рекӀелъ иман гьечӀони, рекӀелъ яхӀ гьечӀони, рекӀелъ хӀинкъиги бугони, рекӀелъ хӀелхӀедги бугони, хӀаким вихьараб мехалъ гъосда къулулеб бетӀерги бугони, ракӀги бугони, гъов чиясул хабаралъ нилъер магӀарулал цолъуларо. МагӀарулал цолъулеб цохӀо нух буго. Дица гьазда бицунеб буго, гьаниб бицунеб буго. КӀалъалеб мехалъ бицунеб буго. Кинго бицунеб буго цохӀо гъосул жо. МагӀарул халкъ цолъизе ккани, тӀаса гъоркье гьабулеб политикалъги, гьаз кьолеб кванан жоялъги, гьаз кьолеб хъулухъазги, гьаз бахулеб, кӀалдиб бахулеб гьоцӀоялъги, кӀалдиб бахулеб нахалъги, гьаз кьолеб кепказги магӀарул миллат цолъизе кколаро, магӀарул миллат жужахъ биххизе кколаро. МагӀарул миллат щулалъизе ккани, щулалъизе ккола жиб-жиб хъизан, жиб-жиб рукъ, жиб-жиб росу, жиб-жиб авал. Гьагъаб рагъаб жиб-жиб росу жаниб ругел гӀадамазул бацӀцӀадаб пикриги, бацӀцӀадаб гӀакълуги, бацӀцӀадаб яхӀги бугони, диналъул рухьен чӀван цояб гьелъул кӀияб кверги бугони, Аллагьасде буссун ракӀги бугони, гьагъав чиясда далахъун яхӀ бижи буго. Гьагъал гӀадамаз жидер росулъ киналго разилъун, киназего вокьун, гӀемер лъай гӀемерав вукӀайо, лъай дагь вукӀайо, жив бацӀцӀадаб гӀолохъанлъиги нухда тӀамурав, гьересиги бицине лъаларев, жоги бикъуларев чи, чиясда кьураб жоги босуларев чи, какги базе лъалев, кӀалги кквезе лъалев, халкъалъе хабар бицине лъалев чи чӀезавула, киналго разилъарав чи вищун дибирлъун. Гьагъав дибир